Konkurs yapılêr ki kurmaa yortulu atmosferayı hem gençlerin aktivliini tutturmaa deyni, açıkladı kultura evin başı Marina Manjul. Pay alannara lääzım olacek geçmää birkaç denemekleri yaradıcılık, intelektual hem başka şen konkurslarda. Мы учли и объявили, сделали положение. В положении у нас будут номинации, то есть они... Biz bildirdik konkurs için, yaptık duruş, angısında olacek nominaţiyalar, angısınara görä pay alannar lääzım olaceklar göstersinnär kendilerini nicä saabiyka, yaradıcılıyka, dizayner hem nicä bloger da. Biz yaşêêrız zamandaş vakıtta, onuştan onnar annadaceklar kendin için nicä blogerlar, çeketireräk konkursu bir meraklı kreativ videosüjetlän. Интересный, креативный. С этого мы и начнём. Programmada hem sţenada olacek yaradıcılık, meraklı göverlär hem yortulu atmosferada. Bölä soy olaylar yardım ederlär kızların becermeklerini açmaa hem üüsek uurda kef siiredicilerä baaşlamaa, esap aldı kultura evin başı. Хочу сказать о девчонках. İsteerim taa demää, ki bizim kızlar için kuruldu yannış bir fikir, ani onnar telefonda oturmaktan kaarä bişey becermeerlär. Ama o diil ölä, onnar becererlär çok işlär, onuştan göstereceklär kendilerini. Поэтому они проявят себя как хозяюшки. Bekleniler, ani olay meraklı geçecek hem herbir yaşta insannarı bir erä toplayabilecek. Слава богу, есть такие желающие, и это... Söleyecäm, ani bu formatta bu yarışmak seftä geçirilecek. Şükür Allaha, ani onda katılmaa isteerlär. Düşünerim, ani o islää geçecek. Biz ileridän bu formatta yarışmakları televizorda siiredärdik. Unudulmuş işlär geeri dönerlär, ama biz onnarı biraz taa donadêrız, taa zamandaş yapêrız. Düşünerim, ani siiredicilerä meraklı olacek. Neetleneriz taa büük yaşta insannarı da çekmää bu yarışmaya. Yarışmanın kurucuları nışannadılar, ani pay alannar baaşışları kabledeceklär. Yarışmaya katılmaa birkaç genç kız şnän sora isteer. Marina Manjul nışannadı, ani gün-gündän taa çoyu pay almaa isteerlär. Здесь у нас будут номинации, и в номинациях у них будут свои призовые оценки. И, конечно же, мы не оставляем ни одну без внимания. Хотим, чтобы... Burada olaceklar çok nominaţiya. Herbir nominaţiyada kendi notaları olaceklar. İsteeriz, ani herbir pay alan gözäl olsun. Herbirinä vereceklär diplomnar hem baaşışlar. Ya para gibi, ya da nesoysa baaşış onnara alacez. Büünkü gündä sekiz kişi katılmaa isteerlär. Но уже время ограничено, поэтому посмотрим. Вот сегодня буквально уже ещё есть одна заявка. Yarışmanın kurucuları nışannadılar, ani bölä olaylar sıcak adet gibi lääzım olsunnar. Yarışma Komrat kasabası kultura evindä mart ayın 28-indä saat 4-tä geçirilecek. Anna Çebanova, Sergey Georgiev, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär.